Одул чуульдьии. Киндьэ мархиль. Иркин пооҥоодьэ мархиль льэльэл, тэннэй шоромоньулгэ модольэл. Таҥ мархиль иськом лэҥдоольнульэл, йархаанульэл. Шоромоньулпэ тудэгэлэ эрись мойльэлҥа, ньэрги эрись, лэҥдоольит титтэгэ модольэл. Лосилэк чинэшнульэлҥилэ, оожииҥин эгужульэл, тоукэплэ лэгитэннум, уөлэк йуөнушльэлҥа. Эл таат кушнэмэдиэ аадэгэ, көудиэнуҥа, айуйидэ. Таат иись тудэгэлэ хурпэшҥа. Иркидьэ ньаадэмэ таҥ нумэн пай мархильгэлэ ай оожииҥин эллэдум. Чуө йуоломоҥоот кудэй, киндьэ подьорхо чомоон пойним. Мархиль ибэльэдэ тудэ эрись модоолгэлэ пундиэм таҥ киндьэҥин. Киндьэ йоулэтльэм таҥ пооҥоодьэ мархильгэлэ, таҥдиэт тудэлаҥин иллэдум. Таҥдиэт киндьэгэ йэннунуй мархиль, атахун туйис мойт оҕоолги. Тоукэпул киндьэҥин лулсиинуҥи, таҥ мархиль таа йуөт, тудэгэлэ илугиидэ.